Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Эмчиослэн чакланъёссыя, пуэдэн висисьёслэн лыдзы толэзь пумын кулэсмыны кутскоз. Нош али югдур сюлмаськытӥсь: куд-ог ёросъёсын но каръёсын эпидеми гож ортчемын. Ар кутсконысен Якшур-Бӧдья ёросын кык адямилы грипп пуктэмын. Туннэ грипп висёнлэн кышкытлыкез сярысь тодӥсьтэмез ӧвӧл. Солэсь утиськон амалъёс но котькинлэн йыраз. Якшур-Бӧдья ёросын но тросэз улӥсьёс вань куронъёсты чакланы туртто. Грипп туж кышкыт но, со понна ведь пуктыло, прививка лэсьтоно одно ик пиналъёслы, кин школаосын ужа, садикъёсын ужа, соослы. Ну, пиналъёсты ки миськыны коско, ымныръёссы миськыны коско майталын, хозяйственной майтал возьыны коско ӝӧк вылын котьку. Со сяна, черламъёс одно маскаен ветлыны кулэ, нош висисьтэмъёс, быгатэмзыя, трос адямиё интыосты палэнтӥ ортчоно. Ӵемгес тӧлатоно ужан, улон интыосты. Но чакласькыса но висёнъёс уг чигнало. Ӧнерчиос пусъё, туэ шаерамы, кылем арен та вакытэн ик ӵошатыса, ньыль поллы висисьёс тросгес. Толсуре гинэ Якшур-Бӧдья ёрос эмъяськонние 800-лэсь трос пуэдэн висисьёс вазиськизы. Соос пӧлысь ог 700 мындаез нылпиос. Арнялы быдэ 200 адями вазиське врач доры. Со висисьёс пӧлысь 70 процент усе прививка пуктэмтэос. Толсуре диагноз грипп пуктӥзы клинически куинь адямиослы. Со пӧлысь кык пиналъёс. Нош туэ понна Якшур-Бӧдья ёросын грипп пусъемын ини кык учыръёсын. Вакцинация элькунамы кулэезъя ортчытэмын. Прививка 506 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы пуктэмын. Элькунысь калык пӧлысь со куиньмос люкетэз, 33,7 процентэз луэ. Туэ пусъемын гонконг шуиськись грипп. Нырысьсэ со сярысь гожтӥзы 1968-тӥ арын. Соку ӵапак Гонконгын вӧлмиз та висён. Эмчиос пусъё, грипплэн вань штаммъёсызлэн одӥг вылэм симптомъёсыз луо. Грипплэсь кыӵе луэмзэ лаборатория эскеронъёс гинэ возьмато. Но соослэсь утиськон но эмъяськон амалъёс одӥг кадесь. Грипп кышкыт бервылъёстэк ортчоз, дырыз дыръя эмчиос доры вазиськид ке. Адями висьыны кутскиз ке, температураез ӝутскиз ке, вазиськоно врач доры, чтобы врач соослы лечение мед назначитоз. Грипплэн луо секыт осложнениосыз, например, пневмония, кудзэ ӧд ке лечитьты, умойтэм лечитьтӥд ке, может быть, адями может кулыны. Чакланъёсъя, шаерамы пуэд висёнъёс но грипп толэзь пумозь лекъяськозы на. Та дырлы эпидеми гож Можгалан но Воткинскын ортчемын. Матэкто эшшо укмыс ёросъёс но каръёс. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Раклы пумит костный мозг, лывйым регистре вирзэс сётыны Ижкарысь одӥгаз эмцентре 200-лэсь трос мылкыд карисьёс лыктӥзы. Соос ваньзы вуизы кинлэсь ке но улонзэ утён сярысь сюлмаськыса. Татысь вань доноръёслэсь вирзэс лек пыктосэн нюръяськисьёслэн виренызы генетикая тупамзэс эскерозы. Кинлы ке но со тупалоз но улыны луонлык сётоз. Но нимаз кыӵе ке адямилы шуыса татын вир уг басьто. Ваньмыз огъя регистре кошке. Ӵемысь лывйымзэс сётыны дась луо висисьлэн ӵыжы-выжыосыз. Но сыӵе дыръя вир 10 сюрс пӧлысь одӥг учырын гинэ тупа. Соин ик таӵе доноръёслэн кулэлыксы туж бадӟым. Куинь ар ӵоже лывйым сётӥсьёслэн йӧскалык регистразы сюрс пала Удмуртиын улӥсьёс пыризы. Соос пӧлысь ньылезлэн вирзы адямилэсь улонзэ утиз ни. Ижкарысь Восточноевропейский институт кун аккредитациез ӧз ортчы. Со Роспотребнадзорлэсь сыӵе ивортон шараяськиз 30-тӥ толсуре. Отысь 5000 пала студентъёс табере сюлмасько вылӥ дышетсконниез йылпумъямзы сярысь. Соослы сётозы-а меда дипломъёс? Табере частной нимаськись вуз кун образецъя дипломъёс сётыны уг быгаты ни. Но кивалтӥсьёс студентъёсын кутэм договоръёслэсь куронъёссэс быдэстозы шуыса оскыто. Туэ 800 пала выпускникъёс Москваысь экономика институтын тодон-валан басьтонзэс азьланьтозы. Со дышетсконни озьы ик Восточноевропейский университетлэн ассоциацияз пыре. Дипломъёс но соослы кун образецъя сётозы. Нош выпускной луисьтэм курсъёсысь студентъёс Ижкарын ик дышетскозы. Шуркынмон толэзе аккредитациез берыктон вылысь вань ужпумъёс быдэстэмын луозы, оскыто вузэн кивалтӥсьёс. Иж тымет дурысь индустриальной техникумез вузаны аукционэ поттозы. Нырысь-валысь дуныз 40 миллион манет пуктэмын, ивортэ элькунысь ваньбур кусыпъёсъя министерство. Техникумлэн юртэз ог 22 миллион манетлы дунъямын, нош со улысь музъем 18 миллионлы. Дышетсконни, куашкан калэ вуэмен, ог сизьым ар талэсь азьло ужзэ уретӥз ини. Пусъё, техникум культурая кылёсбурез утёнъя зонае пыре ке но, ачиз лулчеберетъя объект шуыса уг лыдъяськы. Градостроительной планъя техникумез пӧртэм амалъёсъя кутыны луоно. Дышетсконни, огъя улонни, вузкаронни но мукет. Аукционэ пыриськон сярысь куриськонъёсты 14-тӥ тулыспалозь куто. Нош ачиз конкурс 28-тӥ тулыспалэ ортчоз. Элькунысь туризмъя объектъёс, проектъёс сярысь ивортодэт вӧлмытонэз паськытатоно. Сыӵе курон пуктӥз элькун кивалтэт культурая но туризмъя министерстволы. Таӵе ужлэн кулэлыкез шараяськиз туроператоръёсын пумиськонъёс бере. Тросэз Удмуртиез туннэ но пытсам улосэн лыдъяло. Одӥг куараын кадь висьваньзы верало, что туннэ Удмурт Элькун туж интересный калык улэ, туж интересный проектъёс, музейёс и адямиос, но со сярысь, жаляса верано луиськом, нош ик ӧжыт тодо Россиын но. Мон уг вераськы ни, что Франциын, Америкаын яке Китайын тодо, со туж бадӟым ужпум, кудзэ ке асьмес туннэ мукет уровене поттыны кулэ. Нош Удмуртилы туннэ вань маин данъяськыны, мае возьматыны. Котькыӵе куронъёсын турист, шаерамы вуыса, аслаз мылкыдызлы тупась маршрут бырйыны быгатэ. Туризм пӧртэм ласянь азинске шуыны луоз. Культура, экология, спортъя но тазалыкез юнматонъя, пӧйшуранъя, чорыганъя. Ёросъёсын берло дыре азинскыны кутскиз этнотуризм. Журналист, краевед, калыкез дышетонъя удысысь отличник, Дэри ёрослэн дано адямиез, Трокай Борисов нимо премилэн лауреатэз Мария Ишматова — удмурт калыклэн одӥгез яркыт кизилиез. Та нуналъёсы со пусйиз 80 арессэ. Вань улонэз, ужез Мария Дмитриевналэн сӥземын удмурт кылмес, культурамес утёнлы но азинтонлы. Али гинэ «Алнаш колхозник» газетысь жингыртӥзы ӟечкыласа, о ведь, мон отын тоже редактор вал куке но. Ой, ми тонэ ум вунэтӥське, ми тонэ яратӥськом, шуо. Шумпотоно. Та нуналъёсы Мария Ишматовалы трос адямиослэсь ӟечкыланъёс вуизы. Я телефон пыр, я гожтэтэн, я нимысьтыз дораз лыктыса. Гажало Дэри черкогуртын та кышномуртэз. Со валамон, Мария Дмитриевна ачиз но кытын гинэ ӧз ужа: школаын дышетӥсь луыса, редакциын, ёросысь райкомлэн секретарез. Котьку нырысь интые пуктылӥз адямиез гажанэз. Ой, калыкез туж яратӥсько вал. Калыкен пумиськылыны, калыкен вераськыны, о ведь, соос вот кыӵе ке но энергетика сёто вал кадь потэ. Туж умой, туж кельше вал вот общественный уж. Мария Ишматова Дэри ёросысь удмуртлыкез азинтонын трос уж нуиз. Со кивалтӥз «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн Дэри ёросысь ёзэтэныз. Мыло-кыдо пыриське «Дэмен» огазеяськонэ. Солэн кичӧлтэменыз Завьялын усьтӥськиз шаертодонъя музей, арлыдоослэн мӧзмон клубзы. Удмурт калыкез гажа, удмурт калык понна турске. Каждый адямиос турске ӟеч карыны, умой карыны. Сыӵе адямиос али ичи. Каждый ас понназ турско улыны. А со сыӵе ӧвӧл. Калыклы юрттэ, калыклы валэктэ туж трос, кызьы улыны кулэ. Задор, сюлэменыз котьку егит, со али но выль малпанъёсын улэ, со дась азьланяз но удмурт мерлыко ужрадъёсы пыриськыны. Тон шудо адями, шуисько аслым ачим, о ведь. Кыӵе чебер, умой семьяын будэмын. Кыӵе визьмоесь адямиосын котыр ласянь эшъяськемын, а. Эшъяськемын, о. И вот туж шумпотӥсько аслам 80 аресам таӵе умой, чебер лыктэмелы. Дунне вылэ чебер пытьы кельтыны, ӟеч уж лэсьтыны вордӥське адями, шуэ Мария Ишматова. Та кылъёс быдэсак аслаз улэмез сярысь верало. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ вуэз вӧсяны кутскозы. Оскисьёс пылатонэз, Крещениез пумитаны дасясько. Уин уно адямиос люкмесъёс доре лыктозы, кезьыт вуэ пырозы. Шуръёс, тыметъёс вылын нимысьтыз интыос усьтӥськозы. Югдурез МЧС-ысь, МВД-ысь ӧнерчиос чаклалозы. Эмчиос но, черкын ужасьёс но ало: пыласьконо вань куронъёсты санэ басьтыса. Адями быдэс арня ӵоже быгатоз аслыз со святой вуэз басьтыны. А так, тани шуом, со сямъёсъя, чакламъёсъя, как раз пыласько тӥни та нуналысен, тросэз лыктыны, тыршо уин пыласькыны. Но нош ик шуисько, всё-таки осконэн чакласькыса кулэ и тазалыкты чакласа. Йӧлэсь «Ангелъёс но архангелъёс» нимо фестиваль куатетӥ арзэ ини Удмуртилэн шоркараз ортче. Туэ со огъя Россиын лыко луиз. Фестивале пыриськисьёс — быдэс кунысь вуэм художникъёс. Али Ижкарысь Свято-Михайловской храм котырын бадӟым лэсьтӥськон мынэ йӧлэсь. Художникъёс берпуметӥ ужъёссэс быдэсто. Храм котырын, шор площадьысь Ву башня дорын но Флигов нимо ошмес дурын ог 30 кылдысинъёс сылозы. Йӧлэсь фигураос пушласянь тылъёсын пиштытэмын луозы на. 19-тӥ толшоре йӧ вылэ султонэ соосты вань мылкыд карисьёс адӟыны быгатозы ини. Ӵукна понна ваньмыз иворъёсмы. Выльысь пумиськом туннэ ӝытазе. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.